Tz'aj eb' ya' xin tinanh. B'elto b'el chiwaq' la tet eb' ya' ti', maxhto hintz'aj eb' ya', maxhto yinh eb' ya' yalanhto kanoj. Hajan b'ihan Esteban Paras Tumaxh. Wal tinanh ayxa tam chan ayxam huno 10 años, maxhto johtaj tzet kaw mayu yichikoj b'ab'el yet tu'. Xin, hak'nhe tu' ayin kan yet eb' ya' jalni, nub'in ni b'ihan. Haka' mayu hintzab'nikoj han yinta eb' ya' wet b'eti'an la, ayxam huno 20 años tzab'nikoj han yinta eb' ya', komo wal haka' tu' mach wohtaj han tzet kaw mayu istzab'nikoj yinh kaw b'ab'el jalni. Xin maxhto kaw tz'ajan wohtaj han tzet kaw ye istxolal. Haj wal hinb'ihan xin Marian Kantel. Wal hakanti'an tolto tik'a xhinokpaxoj han istz'aj eb' ya', ayxa tik'am huno 10 años tinanh. Xin ayonh han istz'aj eb' ya', wal yet kaw ma'ichitij, yet tik'a mamunlakanh eb' ya' xin, mach ayonh han yinta eb' ya', y 10 años to wok han munil yinta eb' ya' tinanh. Nich'an tiyoxh xin tet Komam Dios, saq'alnhe chu yelkanto nixhte' kanhal te' jib'anhen anh, lahb'anhen. Nich'an tiyoxh tet Komam Dios b'oj ta tik'a nixhte' yek'na yul ib'anh jalni, nahi chu hintxumniloj han xin. Hak'nhe tu' xin chu saq'al chu yel nixhte' kokanhal anh, mach huneloj chink'ayb'anh, mach huneloj chijiq' anh b'isk'ulal. Y anan Kaxh Tumparo sinan. Wal nan Mekel hinan, nan tet jalni, komo hinsuegro anh hinkan huntek'an ti' jalni, komo nahatil manh ek'an munlawi yinh ya' yinh huntek'an ti'. Wal nan ni Xhuwan Pelkap hinb'ihan xin. Ti' mayu waq'ni pensar anh, mayalni yab'e wet b'eti'an, wet an la, tato aq' pensar lemda suwak ti' b'oj han, xi ya' la xin. Hak'nhe tu' mayu hintaq'wen an tet eb' ya', bueno. Hak ti' am tu' xin, komo yul kokonhob' eb' ya' b'eti', haka' ninoj ismay kokonhob' b'ay hune' tu' chu wal an tey. Pas ley nan. Wal nan tolto nokpax hanin yinta ya', tolto manok han istz'aj eb' ya' jalni. Tolto makan ya' te hanin taj, yuxin maxhto kaw wohtaj han istxolal han. Kaxh Nikol b'ihan. Wet tinanh xin chal anh kaw b'ole b'et tu' ta' ya' yinh hune', komo nilanh b'ay wet anh tinanh jalni, komo ya' jetb'i anh kuxin ti' jalni ya'. Antonio ya' capitán jalni, ya' Mariano ya' sat capitán tinanh xin, chijaq'ayoj lanh anh yinh ya' jalni, komo yu hune' q'inh Koxajan Mi' jalni, yuxin chikoyije han yinh ya'. Kosunil anh, tanh capitán anh jalni, jaq'ayoj lanh yinh ya' yinh hune' ismunil ya', b'ay lanhan yuni hune' ti' yet Koxajan Mi', yet Komami' Icham. Yinh ya' ma'apoj eloj hune' ti', kaw xhjal anh hune' tinanh, hune' kanhal lanhan yuni ti' tinanh. Yinh Koxajan Mi', ichamachhe kanhal, machhe. Ta chal tu', chijab'e paxoj ninoj yik'ti'al tzet xu yichitij kanhal ti' yettax payxa tu', chal tu', yuxin chijab'e paxoj ninoj tzoteloj ya' komam Marian Kantel. Mamin, oxhimi xin, tato kaw k'ulnhe hawe paxoj chal tu', yuch'an tiyoxh tawet chawani paxoj haq'inal. Wak'am chawal ninoj jab'e chal tu', hakana' yik'ti'al kanhal ti', tzet xu yichitij yet payxa tu', yet payat q'inale tu'. Wak'am chu hawani ninoj johtajnhe tzet xu yichitij hune' hunq'ahan kanhal ti' b'et konhob' Ewan Nhah ti' yet payxa tu', mamin. Wal haka' yu yichitij ti' kaw aytik'a eb' ya' kaw payat, kaw iq'nhe kan hune' payat yinh kaptanil yet kaw ma'ichikoj. Bueno, wal onh anh xin komo mach kaw tz'ajanoj kaw johtaj hanh tzet kaw yelapnoj jalni. Komo xin tolto taxa xin konkan anh yinta eb' ya' la, xin eb' ya' kaw ohtanhe haka' ya' komam Anton tu' la, ya' yohtaj tzet kaw mayu istzab' ya' koj yinh hune' b'ab'el yinh kanhal ti'. Yuch'an tiyoxh tawet xin, mamin. Tzettaj nixhte' q'inhal b'ay ch'ok paxoj hunq'ahan kanhal ti', johtaj tato mach sunilb'al ol tz'ayik ay ya', wak'am chu hawalni ninoj tzet q'inhal b'ay ch'ok paxoj nixhte' kanhal hak ti'. Hal haka' yinh q'inh lanhan jek'tzen ti' anh, yinh Concepción, ha' lanhan jek'tzen pax ti' anh. Ta chal tu', hunq'ahan kanhal ti' yinh q'inh yet konhob' Ewan Nhah ch'ok paxoj, lanhanto jab'en yalni paxoj ya' komam yaja'. Wak'am ay ninojxa chu hawalni jab'e, mam Marian, hakana' chimi tato ay kanhal ti' ch'ek'tzelax b'et konhob' Ewan Nhah ti' haka' yet payxa tu', yaj matxa ch'ek'tzelax paxoj tinanh, mato tzet ninoj chu hawalni yib'anhiloj, mato tzet kaw chu yek'tzelax yet tu', wak'am tato nanxa chu yek'tzelax paxoj tinanh, chimi ta ay ninoj chu hawalni. Haka' yet matzab' ya' koj tu', maxhtik'a ay ton tzet eb' ya' tu', tu' xin kaw lanhan tu' xin yek'tzen pax eb' ya' b'eti' tinanh jalni, komo tinanh yohtaj ya' tzet mayu yichikanh hune' kanhal ti'. Hantajxa isq'inalil hawichitij yinh hunq'ahan nixhte' yaman yinh kanhal ti' jalni, yinh kaptan, hantajxa isq'inalil hawichitij, yunhe johtajnhen ninojxa yaq'b'il yib'anhiloj yik'ti'al kanhal. Ay rayun kan an yinta eb' ya' ti', komo wal haka' ya' mam ichamni ko tu', xakamto ya', ayxam huno 20 años hintzab'nikoj han yinta ya' tinanh. Ta chal tu', payxatik'a ichi paxikoj hune' kanhal ti' b'et konhob' Ewan Nhah ti' yinh hak tu'. Haka' lanhanto jab'en yalni paxoj ya' komam, tato ayxam huno 20 hab'il yok paxoj ya' isajoj yinh kaptan, tzet chu isq'uylaxkanh hunq'ahan kanhal ti' xin, payxa icheb'il pax ta chal tu'. Ha' lanhan johtajnhen paxoj yinh hune' q'inalil ti'. Hakam jalni xin, kaw tx'ihal paxoj heb' ya' komam ay paxoj kok'atanh yinh hune' q'inalil ti', ay paxoj ya' komam Antun Pel. Ana kaw yuch'an tiyoxh tawet xin mamin, chawa'ni paxoj haq'inal ayonh yinh hune' q'inalil ti' xin, kaw tzalalal je paxoj ayonh paxoj tak'atanh. Wak'am chu hawalni ninoj, johtajnhe hakana' hune' kanhal aykoj ti' tinanh, tzet sb'i. Wal hune' kanhal aykoj ti' tinanh, Torito sb'i. Como xin tolto mucho chi ob'chahi, wal ayk'a yet payxa anhe Cortés, Marimba, anhe chal heb' ya'. Wal tinanh xin matxa mak kaw chi ochen hunteq'an tu', axa hune' son ti' kaw chi ochelaxi xin. Ha' hune' ti' mel sahil. Hayeb' mi kanhal ti' ch'ek' tzilaxb'e ti', tom hune'nhe mato nanan ch'ek' hunun hab'il, tzetlaj sb'i? Anhe chanh yet yinh Concepción, anhe chanh ch'ek' kanhal ti', wal yinh xol b'alq'inalil matzet. Johtajxa sb'i hune' kanhal aypaxikoj ti' tinanh chaltu'. Yaja' wak'am chu hawalni ninoj sb'i haka' heb' ya' kanhalwom, tzet sb'i hunun heb' ya' jalni. B'ab'el sb'i ya', amo sb'i ya', kat stit ix ixb'en, kat stit naj negrito, kat stit naj caporal, sunil tu' xin vaqueroxanhe sb'i, kat yelul yinh naj pastor, kat yelul yinh naj toro. Haywanh mi sb'isil mak kanhalwom yinh hune' kanhal ti', tom ixtanh hantaj hunuj sb'isil? Ay tiempo tx'ihal naj choki, ay tiempo xin hanik'ch'anhe naj. Wal tinanh xin ay como 88 kanhalwom. Johtaj tato hun q'ahan kanhal ti' xin ay paxoj nixhtej stxolilal tzet yekoj, yujxa kami chijil paxoj tato ay paxoj stxolilal tzet chu skanhalwi paxoj hunun mak ayikoj yinh. Chimi tato chu hawalni ninoj jab'e' tzet chu skuylax heb' ya' yinh kanhal tu', tom ay hunun mak kaw chi kuyni heb' ya' mato yohtajxatik'a mak chi ok yinh kanhal? Machoj, naj historia naj chi a'ni mandar heb' ya' kanhalwom ti', mach. Como nanannhe heb' ya' kanhalwom chok hunun hab'il, machnhe hune'nhe heb' ya', nananta heb' ya', yuxin ha' naj historia naj chi heb' ya'. Tato chi kuylax heb' ya' kanhalwom ti', hayeb' mi stz'ayikal maxh ch'ichi kanhal, kat xin yichi heb' ya' skuyni sb'a? Wak'am chu hawalni ninoj. Como b'ab'el chi jayojanh yojal, kat xin kokutxnihanh, kat janayoj gastohanh, kat janayojanh yojal b'ab'el. Kat xin yab'en naj kanhalwom xin la, mak naj chi yoche kanhal, kat yunen naj stunnoj sb'i. Nixhtejal xin kaw skuyni sb'a naj, chi kuyanh howel wajel yinh yet chi ok hune' kanhal ti'. Kaw yuch'an tiyoxh tawet xin mamin chawa'ni paxoj johtajnhe chaltu' haka' yik'ti'al hune' kanhal lanhan jilni paxoj ti' tinanh, tzet sb'i johtajxa paxoj. Ayonh paxoj, mak sb'isil mak aypaxikoj yinh hune' kanhal ti', johtajxa paxoj xin tato yalanhto tu' yilal skuylax paxoj. Ay paxoj sb'i ya' mama' yilal skuywa paxoj yinh hune' kanhal ti' chaltu'. Tx'ihal paxoj tzet lanhan johtajnhen yib'anhiloj yik'ti'al hune' kanhal ti', yuxin ya' komam Xhuwan Pelkap chala' paxoj ya' ninojxa yib'anhiloj yik'ti'al hune' ti'. Ta chaltu' mam Xhuwan, kaw yuch'an tiyoxh tawet chawa'ni paxoj haq'inal. Wak'am chu hawalni ninojxa yib'anhiloj yik'ti'al hune' kanhal lanhan jilni paxoj ti' tinanh. Yelapnoj ye hune' kanhal ti', yu stzalakanh sk'ul anma, stzalakanh sk'ul konhob' yinh sq'inh komi' Virgen María Concepción. Yuxin konakanh hune' kanhal. Aj matnhetajonh, como tx'ihal tu' maja'ni comunicar kob'anh yeb' heb' ya' kaptan sunil, jalni anh, jalni tzet kanhalil chi eltoj jaq'a', hak' hune' ti' la, hak' hune' ti' la, konhchi anh la. Mayik'le kotihanh hune'xa clase kanhal, aj machi mawi. Ha' hune' ti' xin como kaw yochwan ha' konhob' ye hune' Torito sb'i hune' ti'. Xin yelapni hune' kanhal ti' xin. Y maja'ni comunicar kob'anh b'ay chi jik' kosonlom anhtanh, ya' Mekel, Mekel sb'i ya' musiquero, haktu' sb'i ya'. Xin nich'an ka tiyoxh tet ya' xin, mastaq'we ya' jetanh. Xin ichini kojanh hune' kanhal ti'. B'enowal sb'i hune' kanhal xin, ay naj amo, ay naj mayordomo, ay naj negrito, ay ix ixb'en, ay naj negrito, ay naj caporal, de ahí chi tit naj vaquero. Nanan ay son naj vaquero yinh primer vaquero, capitán, primer capitán, ay par son naj yinh naj segundo capitán. Tx'ihal sb'e naj hasta último chi tanhkan, yinh último kan naj último ch'elkanto yinh son naj pastor, ha' naj ch'elkanto son naj pastor. Kat stit son naj torito, kat stit son naj negrito yinh primer mandado xhi heb' ya'. Ay ta kab' tz'ini la b'neh te', xanheto chi walnanh, kab' tzoti' ti', kaw nich'an tiyoxh. Y ha' hune' kanhal lanhan janiloj ti'anh, jalni la, y como ay heb' ya' chalni le kanhal torito xhi, mach kanhal torito xin, kanhal hoyom sb'i janhanh ti'anh. Yuxin ha'ton hune' kanhal ti' como tzet yinh xin challax kanhal hoyom tu'. To chi yinh cuenta yinh ya' hoyom ti', chitoj laye ek' ya' xin, ay hune' kanhal ti', haxa tinanh ha janiltoj. Hotaq xin, tato hunq'ahan nixhte' kanhal ti', to ay paxo nixhte' sonal, ay paxo te' son ch'ok yinh. Yunheb'al xin k'ul chu jilni, k'ul chu jab'en paxoj. Haka' ya' komam Mekel ay paxoj k'atanh yinh hune' q'inalil ti' la. Mamin, kaw yuch'an tiyoxh tawet xin. Chawa'ni paxoj haq'inal. Ya' komam ti' xin sonlom paxoj ya', ha' ya' ti' chisonli paxoj yinh sonal hune' kanhal lanhan jilni paxoj ti' tinanh. Yaja' mam Mekel, wak'am tato chu hawalni nino haka' b'aq'ini hach ichiti yinh sonlo yinh sonal kanhal ti', wak'am chu hawalni nino yik'ti'al, mato haka' istxolil nixhte' son, tom ay hunu istxolil tzet chu yok son, mato machoj? Chu hawalni nino, hotaqnhe. Yet manh tzab'nikojan ti' jalni, como insuegro han ha' ohtanhe istxolal ti', mach haka' jalni ti', mach jilo ispitzan ya', porque mam el to ya'. Haka' tu' xin yu wi'nikanan, como man b'eykojan b'ey key tu' jalni, b'ey haka' ti' ay mi hunu 20 años, 25 años manek'an yinta ya'. Xin hak tu' mayu wi'nikanan istxolal, yaj wal kaw yu yichitij, kaw yichitij Xhap Lol isb'i ya', ya' b'ay kaw ichinhe jalni. Haxa xin ya' insuegro tona, ya' x'ek' sonlo yinta ya' jalni, yinta ya' icham Xhap Lol tu'. Tik'a yek' yinh, paxkan ya'. Haxa yet wek' paxo yinta ya' xin la, haka' ti' b'iskankan wan xin naka tu', mach yanhe hune' tu', matxa ti' yinh. Yinta ya' hoyom ya' jalni, hoyom ti' to Santiago. Ha' ya' anhekan tet ya' la, haxa na wipaxkan han ta. Oh, hak tu' yunhkan tu'. Ay te' son yaja' según. Ay tiempo ta tz'ajan, ta matz'ajanoj. Como haka' yu hunel la, ay tiempo 20nhe maka 25nhe, palan toxanhe chinnati han jalni tzet formahil, tzet sonal, tzet isb'i naj kanhalwom chita. Oh, wal nan, wal nan mach watx'an tz'ib'ni hunu b'ay tet, tonhe ka memoria ye wan. Oh, tonhe memoria ye wan sunil, mach. Sunil ta b'ay tet naj kanhalwom ta xhi ab', ay naj hune' sandra, hune' sandra, tzet kanhal naj tzet. Hak tu' ye huntaq'an. Mataqo, mataqo hunan pieza jantan yet heb' naj juez jalni, mataqo ye, ay isb'i huntaq'an son tu'. Wal haka' pax xin. Aywanhex mi chexsonli paxo yinh hune' ti', mato ay mak tzujan ti' teyinta, haka' lanhan iskuyni paxo nixhte' son, mak chikano paxo hehelb'alo b'aq'inal, oj jalni, tzimi tato ay paxo hune' ti', ayik tu' yinh henab'al? Ay nanh ink'aholan lanhan skuyni, ha' naj chisonli wintajan tinanh la. Kaw hanhe nanh k'alan puro familianhe jalni. Ink'aholan lanhan chini ok wintajan tinanh jalni, ha' ch'anikoj son wintajan, kaw k'ul yok sq'ab' ya', ha' to paxkan b'aq'in xin. Ya'ni memoria naj son. Ha' hune' tu' chiya'tajil paxoj, mach tonhe chikankan jet jalni, mach tonhe chikan ju. Wal ta haka' ay grabadora, makato b'ay chiya'ni grabar, wal tu' etzami ay chal wanh xin, hasta machtik'a paxoj ya'ta chikan ju. Huntaq'an son ti' ya'taj. Haka' ton mayu heb' ya' jinta jalni heb' ya' key tu' tu' jalni, mach b'ay to xhalay yaja'. Y grabadonhe yute ya' jintajanh, ewanta yile heb' ya' jintajanh yet lanhan sonilal yinh kanhal ti' jalni heb' ya' key tu' tu'. Como xin matz'ajano kanhalwom tinanh, tx'oj yeko yet nanh matz'ajano yoh te' son sunil. Oh, kaw 16nhe kanhalwom ik'b'il son heb' ya' tu' tinanh. Oh, wal kaw yehi 30, 30 bailador sunil, 15 cada lado, hak tu' kaw yehi. Oh, wal ti' xin la, matz'ajano kanhalwom, wal ka hanta chawa' grabar son b'et tu' tatol. Ta matz'ajan kanhalwom, mach chikan sunil tu' ju, matzet. Oh, mach yu iskan. Kaw yuch'an tiyoxh tawet xin, mam Mekel, chawa'ni paxoj hune' ti', hotaqnhe chal tu'. Bueno, haka' ton xin je anh ti' tinanh jalni nahi, como xin ayto tik'a itz'ejonh to nixhtej honh xin, chija' pensar anh yel ti' kanhal ti'. Taka xin mach johtajoj sat yib'anh q'inal, chonhel sat yib'anh q'inal. Tzimi tato tik'a ya' paxo pensar nixhte' juninal, como ay juninal ti' xin, mach ch'ek' yinh isq'inal. Nanannhe honh q'ahchonh, wal ta'an ti' ya'ta tik'a como ch'ek' chi miman tiempo chito, haka' jekojanh ti' tinanh xin la, ix awil chi wekanojanh yinta kanhal ti'. Tonhe chija'qana kob'anh, tzet yinh xin chija'qana kob'anh, yu koxahanla mi' jalni nehi, ya' Virgen Concepción. Yuxin chija'qana kob'anh. Mamin, miyay, mak taj hex tik'a chonhheyil paxoj yinh hune' q'inalil ti' chal tu'. Tinanh xin majohtajnhe paxo yik'ti'al kanhal b'et konhob' Iwanh Nha, Concepción Huista, lanhan jilni paxoj sat heb' ya' komam aypaxikoj tz'ajoj hune' niyan yaman munil, hune' kaptan paxoj isb'i, hak tu' chute heb' ya' yalni chal tu'. Yuxin kaw yuch'an tiyoxh teyet xin mamin, kaw yuch'an tiyoxh teyet cheya'ni heq'inal, chonhhechahni paxoj isti' heyatut, chonhhechahni yul hekonhob'. Kaw yuch'an tiyoxh.